Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 10, jagittam, 2025 mo. De, ripengrang, Sonibar salo de na·simangna first-o de 44 kal·a, second-o de 63 kal·amo. Da·o de na·simangna Sonibar salo de na·simangna anga direct number-o 63 on·amo. Je mandean na·simang je biapo second man·a, na·simang ra·na gita ta·raken joton ka·bomo. Anga na·simangna pangnan on·atrongenga, second-o, first-o man·joba na·simangna second-o chance dongamo. Da·o de na·simangna Sonibalo de second-oba first-oba na·simangna namen success ong·a. Aro batanggimin salo de first-o na·simangna antio de salbonga namen success ong·amo. De, gitalgipa manderang, angni channel-ko subscribe ka·jode, subscribe ka·e donpachina sakantikon mol·molamo. De, da·o de, da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni house de, je mandean house kal·na ska, je mandean ending kal·na ska, na·simang kal·na gita man·aigenmo. Ripengrang, da·alni house de ian anga na·simangna 0-ko man·amo, aro 8-ko man·a. Ending de na·simangna 4, 2-ko man·a. De, da·o de na·simang unikon tarie kal·na gitaba man·aigen. Je mandean house ra·nakengachim, 0 ming 8-ko ra·bo. Je mandean ending ra·nakengachim, 4 ming 2-ko ra·na gita man·aigenmo. Skanggipa na·simang uniko 08, 80 dake kal·bo. 42, 24 dake, 84, 48, 02, 20, 04, 40, 28, 82 dake kal·bomo. Iano ming 12 guti ong·katgen na·simangna. 12 guti ong·katgenmo, na·simang kal·e nina gita man·genmo. De, da·o de da·alni pair number-ko anga na·simangna on·atgen, na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Da·alni pair number de, mingbonga pangnan na·simangna on·atenga, second-oba 22, 00, 33, 44 nai, 77, 88 mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, na·simangna uniko de angni isapta 77-ko ra·bo. Ia 22-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simangna makatengamo. Da·o de na·simangna pangnan anga pair number-koba mingbonga select ka·e on·rongenga. Aro direct number, hit number-koba na·simangna mingbonga mingbonga dake select ka·e on·rongamo. Da·alni direct number de ian mingsa house-oniko anga na·simangna select ka·e on·rongenga. 5 house-niko mingbonga select ka·e on·rongamo. 5 house-niko na·simangna select ka·atenga. 52, 50, 53, 57, 58. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, uniko de ian ia 58-ko on·atenga. Ia 53-ko on·atengamo. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Da·o de na·simangna anga bon·kamni hit number-koba na·simangna ra·baenga. De, ripengrang, na·simang kal·e nina skode man·aigen, da·alni bon·kamni hit number de ian na·simangna 72, 70, 73, 10, 78. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Pangnan anga na·simangna direct number, hit number-oba mingbonga mingbonga dake select ka·e on·rongenga. Na·simangna ia hit number-koba pangnan anga select ka·e on·rongengamo. Da·o de na·simang hit number-onikoba ra·na gita man·aigen. De, ra·ebojok na·simang uniko de ian 72-ko anga on·atenga. Uniko de 10-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.